Estrada públika diresaun Baucau-Dili iha área Bukoli ameasadu kotu. Udan boot ne'ebé akontese iha semana kotuk halo estrada diresaun Baucau-Dili iha área Bukoli, postu administrativu Baucau Vila, ameasa kotu, hodi difikulta movimentu transporte públiku no privadu sira. Dalan ha'u haree hanesan ne'e impaktu hotu ba transporte hotu-hotu. Se kareta ne'e ha'u haree sei di'ak uitoan, motór dalaruma mai sira hanoin dalan di'ak, sira mai halai lansadus, bele sira bele moris. Husu ba be parte kompetente sira bele halo nusá para atende lalais dalan ne'e para hadi'a tiha, ne'e para transporte sira bele liu ba liu. Autoridade lokál suku Bukoli, Jaime da Silva, hateten bainhira udan boot posibilidade estrada ida-ne'e bele kotu tanba daudaun ne'e kondisaun grave ona. Ha'u-nia rekomendasaun mak ne'e, primeiru, governu tenke ser tau atensaun urjentemente, tanba dalan ne'e dalan públiku ne'ebé halo ligasaun ba munisípiu tolu. Se ida-ne'e maka sira la implementa ho tempu badak, ha'u hanoin transporte sira ne'ebé halo ligasaun ba munisípiu tolu ne'e sei difikulta sira. Ha'u hanoin agora ne'e udan ladauk boot. Ne'ebé, maibé nia rai komesa monu se karik udan ne'e kuandu iha marsu, abríl, kuandu udan boot ne'e sei rai ne'e sei monu, sei tun kle'an liután. Tanba daudaun ne'e foin maka rai nakfera komesa iha dia 22 de Janeiro, foin maka semana ida de'it, ita haree ba ninia tun ne'e kuaze 30 centímetros ona. Kuandu to'o fulan ida rua tan, kuandu sira la tau atensaun, ne'e rai ne'e sei monu kle'an i sei afeta tebes ba nasaun transporte. Hatán ba preokupasaun ne'e, Servisu Munisipál Obras Públikas Baucau, Agostinho Ximenes, hateten ekipa tun ona hodi foti dadus no sei relata ba nasionál atu tau atensaun. Foin daudauk iha estrada ne'ebé ke halo manutensaun, husi nasionál mai halo pas lokasi ida be foin daudauk halo ne'e maka monu tan, monu fali de'it. Tanba ne'e maka ami, ohin enjeñeiru sira tun ba foti dadus, ami sei, tempu besik, ami sei relata ba be ministériu, ba diresaun nasionál, tanba ne'ebá estrada refere ne'e, tuir lei, dekretu-lei númeru 84 ne'e, ne'e, ne'ebá ne'e kompeténsia nasionál. Tuir observasaun jornalista nian, Autoridade Postu Administrativu Baucau Vila hamutuk ho Autoridade Suku Bukoli provizoriamente halo ona intervensaun ruma hodi fasilita transporte públiku no privadu sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.